ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓶꓸ ꓡꓰ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓘꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓳˍ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓡ ꓟ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓳˍ ꓟ ꓙꓴˍ ꓟ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓢꓲꓼ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓮꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓦ ꓥ ꓢꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓢ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓗ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓟꓳꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿